Ӟечбуресь! Студиын Светлана Конникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Арня ортчыса нылпиос партаос сьӧры пуксёзы, нош дышетӥсьёслы гырлы жингыртӥз ини. Туннэ соос конференцие люкаськылӥзы. Ижкарысь полиция финансовой пирамида амалэн ужась кооперативлэсь кузёзэ ӝегатӥз. Воргорон ар куспын 350 адямиез пӧяз, 40 миллион коньдон талаз. Удмурт егитъёслэн улосвылкуспо форумзы но Удмурт Кенеш азьын сылӥсь мукет ужпумъёс сярысь вераськизы туннэ исполкомезлэн кенешоназ. Арня ортчыса нылпиос партаос сьӧры пуксёзы, дышетӥсьёс понна нош гырлы жингыртӥз ини. Туннэ элькунысьтымы тодон-валан удысысь ӧнерчиос арлы быдэ радъяськись конференцие люкаськылӥзы. Туэ элькунысь дышетӥсьёсты люказ йӧскалык кун театр. Ужрад арлы быдэ ортче. Вераськон-кенешон мугъёс но улон воштӥськемен пӧртэмесь луо. Туэ одӥгез валтӥсь ужпум укмысэтӥ классын дышетскисьёсын герӟаськемын. Дышетскон ар йылпумъяськем бере соос тодон-валанъёссэс одно ик ньыль тодметъя эскерозы, ньылезъя ик ГИА сётозы. Мукетъёсыз выльдӥськонъёс педагогъёслэн ӧнер удысъя выль куронъёсын но ФГОС амалъя дышетонэн герӟаськемын. Можга ёросысь дышетӥсь Нелли Захарова 15 ар ӵоже ини школаын тырше, ФГОСлы ӟеч дунъет сётэ. Выль стандартъёсъя дышетӥсь нылпилы юрттэ гинэ, нош нылпи ачиз тодон-валан басьтыны туртте. Туала пиналъёс сыӵе компьютерен, телефонэн, гаджетэн вырыны дышемын ини, соослы со туж кельше. Удмуртиын 30 сюрс пала дышетӥсьёс, педагогъёслэн шоро-куспо арлыдзы 44 арес, 14-лэсь ятырезлы 55-лэсь трос. Солы луыса туала амалъёс туж шуген пыӵало. Образовательный сайт кылдытыны воспитательёслы шуггес ай, милям возрастсы бадӟым ини педагогъёслэн, и соослы со сётӥське шуггес. Пиналъёслы тӥни со выль технология капчиенгес, а таос то ли кышкало соос кутскыны, то ли ӧвӧл соослэн дӥсьтонзы, мыным весь соосыз аслым кулэ подталкивать карыны. Но дышетон удысын уг тырмо егитъёс. Школаосы соос туж шуген вуо. Элькун тӧролэн Александр Соловьёвлэн верамезъя, азьланяз югдур тупатскыны кулэ. Туннэ нуналлы гуртъёсын тодон-валан сётон ужлэсь ӟечлыксэ тупатон уж нуиське ини. Уже с нынешнего года республика будет осуществлять единовременные выплаты, своего рода подъёмные, выпускникам вузов, принятым на работу в сельские образовательные организации. В то же время они должны стать пусть и весомой, но составной частью нашей постоянной системной работы по закреплению кадров. Александр Соловьёв пусйиз на, азьланяз нылпиос одӥг сменаен дышетскозы. Таӵе ужпум улосъёс азе пуктэмын Россия кивалтэтэн. Сое быдэстон понна шаерамы выль школаос лэсьтӥськозы. Анастасия Тутаева, Юрий Зелёненький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ куарусён азьын арлы быдэ радъяськылӥсь конференциязы люкаськылӥзы Дэбес ёросысь дышетӥсьёс но. Со удысын кутӥськись туала технологиослы сӥземын вал. Азинлыко тыршисьёсты данъетъёсын пусйизы. Дэбес ёросын 31 дышетонъя учреждениос: школаос, нылпи садъёс но ватсаса тодон-валан сётонъя центръёс. Ваньмыз соос нылпиосты пумитаны дась. Тупатъязы, выльдӥзы, кытын пожарной сигнализация тӥяськемын вал, кытын капремонт но лэсьтӥм даже. Ну и проблемаос вань на, конечно, лачак соос проблемаос, но пиналъёс одӥгез но уз кыльы школае мынтэк. Дэбес ёросысь дышетӥсьёслэн выль дышетскон ар азьын радъяськем конференцизы тодон-валан сётон удысын кутӥськись туала технологиослы сӥземын вал. Улон ачиз педагогъёс азе сыӵе куронъёс пуктэ: пиналъёсты дышетон понна соослэсь тросгес тодоно. Пиналъёс ӝоггес но, умойгес но валаны дыръяло учебный курсэз через компьютера, и соос больше привлечены. Соин ик дышетӥсьёслы, наверно, больше тоже асьсэлы дышетскыны кулэ. Луэ ни этот тодоно, вань техникаез, кудӥз азьлань мынэ улон, соин со озьы. Информатизация, выль тодон-валанъёслы кулэясько егит дышетӥсьёс но. Туала технологиос котькуд урокын яке тодметын кутӥсько, соосты аналтыны яке палэнтыны уг луы. Всё равно ведь вераськод, отчётӥськод теоретические знания какие-то, олимпийские движения, интернетысь бен тестовые задания, различные итоги подводим по четвертям, итоговые. Любовь Тепляшина умой ужамез понна ёрос администрацилэн грамотаеныз пусъемын. Пӧртэм данъетъёс басьтӥзы мукетъёсыз но дышетӥсьёс, воспитательёс, ватсаса тодон-валан сётон удысысь ӧнерчиос. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль дышетскон арлы выльдэмын луозы 900 иськем школае нуись сюресъёс. Та ужлы бюджетысь 90 миллион манет висъямын. Та нуналъёсы транспортъя министерство эскере ни дась сюресъёсты. Удмуртиын оглом 317 маршрут лыдъяське. Тужгес но трос школае нуись сюресъёс Дэри ёросын, ог 300 иськем. Министерствоысь ӧнерчиослэн пусъемзыя, сюресъёслы умой дунъет сётыны уг луы, но соос чылкак ветлонтэм ӧвӧл. Котькуд сямен маршрутын гопъёсты ворсано, из кисьтоно. Но нырысетӥ куарусёнлы ужъёс быдэстэмын луыны кулэ. Шаерын выльдӥсько гурт сюресъёс но, соосты лэсьтыны оглом 280 миллион манет висъяськоз. 200 миллионэз федерал бюджетысь, кылемез элькун коньдэтысь. Гуртъёсты азинтонъя федерал программаосын вуэм уксёен сюресъёсты лэсьтыны чакламын Эгра, Пичи Пурга, Можга но Кез ёросъёсын. Палэнэ кельтэмын уз луэ мукет ёросъёс но, отын ужъёс мыно гурт сюресъёс ӵектосъя. Лэсьтӥськон лымы усьытозь кыстӥськоз. Вавож ёросын Какмож но Лыстэм гуртъёсты герӟась сюресэз выльдо. Ог 30 ар талэсь азьло лэсьтэм сюрес валамон ни ярантэм луиз. Зоръёс но лымы усем бере гуртоос котыр ветлоно луо. Асфальт ӧвӧл ке но, ӟечлыкез вылӥын, шуо сюрес лэсьтӥсьёс, эшшо 30 арлы чидалоз. Гарантийный срок идёт 3 года на покрытие. То есть в течение этих трёх лет содержим всё полностью, а потом она также прослужит долго, что до этого была дорога, что после этого. Покрытие останется почти таким же, какое было. Вавож ёросын туэ одӥг гинэ выль сюрес лэсьтӥськоз, мукетъёссэ тупатъяны гинэ чакламын. Озьы ке но, уж бер сӥзьылозь тырмыт луоз. Увинский сюрес вылын, отын 2 километра капремонт мынэ. Тӥни та Можга-Ува, ой, Можга-Вавож, татын пока 700 метров лэсьтэмын, но 800 метра ещё лэсьтыны кулэ на тӥни та сюрес вылэ. И лэсьтэмын ещё сюрес Вавож-Энкатья, 2,5 километра. Но это восстановление изношенных слоёв и как устранение колейности. Вавож черкогуртын нош сюрес тупатъян ужъёс йылпумъяськизы. Коньдон быриз. Миым кык но ӝыны миллион манет висъямын ке вал, туэ кык поллы ичигес, вить урамез гинэ тупатыны тырмиз. Уж трос на та удысын ужаны. Потому что если милям поселение 70 урамъёс ке, то туннэ, наверно, где-то 25-ез лэсьтэмын, остальнойзэ лэсьтыны кулэ. Сюресъёс сяна Вавожын лэчыт ужпум сылэ на коркаосы ву кысконэн но урамъёсты югдытонэн. Тужгес но черкогуртлэн выль пуктӥськись урамъёсаз. Ёрос центрын улыса но куд-ог семьяос али ке но вулы ульчаысь колонкаосы ветлоно луо. Светлана Пикулева, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ортчем уйнунал куспын сюрес инспекторъёсын кык кудӟем авариос пусъемын. Шӧмаськем водительёслы луыса вӧсь луиз куинь адями. Каким автомобилем управляли? Чёрным. Таиз авария толон ӝыт Ижкарын пусъемын. Кудӟем пияш юбое мырӟиськиз, вӧсь луизы машинаысь пассажиръёс. Та выллем авария пусъемын Сарапулын но. Кудӟем водитель писпуэ мырӟиськиз, вӧсь луиз вӧзаз пукись воргорон. Мынӥсь ар ӵоже шаерысь сюресъёс вылын шӧмаськем водительёслы луыса 90-лэсь уно шуэрес учыръёс вал ини. Авариосын 23 адями быриз, 106 мурт вӧсь луэмын. ГИБДД-ын куро: руль сьӧрысь кудӟем водителез адӟиды ке, одно ик ивортоно полицие, тужгес но вакчиез номер 02. Кудӟем водительёсын нюръясько суд приставъёс но. Туэ понна соослэсь 39 миллион манет штрафъёс кыскемын. Нош коньдон тырыны быгатӥсьтэм водительёслэсь берло вить нунал куспын суд приставъёс ньыль машиназэ талазы. Али соос нимысьтыз стоянкаын. Ортчем арняез гинэ басьтоно ке, Удмуртиысь судъёсын эскеремын вал 22 протокол. Соослэн пуктэмзыя вить водительёс 15 нуналлы пытсэт сьӧры келямын луозы. Эшшо 17-ез одно ик быдэстоно ужъёсы. Капчи уксё сьӧры уиськисьёсты нош ик пӧязы. Ижкарысь полиция финансовой пирамида амалэн ужась кооперативлэсь кузёзэ ӝегатӥз. 2013-тӥ арысен кескич воргорон элькунлэн шоркараз сяна Омскын но Екатеринбургын офисъёссэ усьтыса вуэм. Вазиськем адямиослы сётэм коньдонзэс 50, нош нимаз учыръёсын 120 процентэн берыктоз шуыса оскытэм. 28 аресъем воргорон «Идэфинанс» кооператив кылдытӥз. Со кооператив финансовой пирамида амалъя ужаз. Ижкарын сяна, офисъёссы Россиысь мукет но каръёсын усьтэмын вал. Кооператив одӥг ар куспын 350 адямиез пӧяса, 40 миллион пала манет талаз. Ижкарысь полиция улосчиослы вазиське: та огазеяськонэн кусыпъёсты вал ке яке коньдонзэс ӧз ке берыктэ, герӟаське полицейскойёсын 41-55-61 номеро телефонъя. Анай-атайтэк кылем пиналъёслы улонниосын нимысьтыз фонд кылдытэмын луоз. Со понна лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерствое бюджетысь коньдон но висъямын ни. Улонни фонд кылдытэмын луоз вуж но выль юртъёсын. Валамон, вужъёсаз выльдон ужъёс ортчозы. Министерствоын иворто: выльдоно юртъёс тодмо ни, со быдэн одӥген корка Ижкарын, Глазовын но Можга ёросын. Выль юртъёс ӝутэмын луозы Балезиноын но Глазкарын. Элькунамы удмурт егитъёслэн улосвыл куспо форумзы радъямын луоз. Сое дасян но «Удмурт кенеш» огазеяськон азьын сылӥсь мукет ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз ассоциацилэн исполкомезлэн кенешоназ. Отысь ивортонэн Юргис Алексеев. Исполкомлэн ужез кутскиз финн-угор калыкъёслэн консультативной комитетсылэн Москваын ортчем кенешонзылы йылпумъянъёс бордысен. Солэн ужаз пыриськиз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Игорь Семёнов. Со пыр-поч вераз отын ӝутэм ужпумъёс но чакланъёс сярысь. Гурт семьяосын ужанъя «Тангыра» проектлэн быдэсъяськемез сярысь ивортон лэсьтӥз Галина Шушакова. Та проект улонэ пыӵа президентлэн грантэз улсын. Соя ар кутсконысен «Удмурт кенешчиос» психологъёсын, логопедъёсын но нылпи врачъёсын ӵош Грах ёросын ужазы, семьяосын пумиськылӥзы, школаосы потазы. Проект улсын ик начар семьяосысь но шуге-леке шедем пиналъёс профилакториын шутэтскизы. Пиналъёс, гурт пиналъёс, мон малпасько, тазалыксэс но юнматӥзы, и ми соослы тыршимы сыӵе тодон-валанзэс будэтон ласянь но, зоопаркен но нуллӥм, киноен нуллӥм, циркен нуллӥм, соосын ужрад ортчытӥмы, пумиськонъёс, удмурт литература сярысь вераськонъёс, культура но «Удмурт кенеш» кивалтӥсьёсын пумиськон ортчытӥмы. Кенешонын ӝутэм мукетыз ужпум — удмурт егитъёслэсь форумзэс радъян. Таӵе ӵектонэн «Удмурт кенеш» вазиськылӥз Удмуртилэн тӧроезлы Александр Соловьёвлы. Табере та проектэз кулэезъя но вылӥ ӟечлыкоен улонэ пыӵатоно. Если асьмеос али ик ум кутске ке ужаны егитъёсын, соос но мед валалозы удмурт калыклэн азинлыкез, азьпал улонэз, со кунмылэн одӥгез, шуом, ужпумез, мед сое кызьы ке но дунъяны но сое возьыны сыӵеен, кызьы со вань. И мон малпамъя, егитъёслы но со тунсыко луыны кулэ, дыр, куке соос валалозы, анай-атайёс гинэ азьын соос кыл уг кутэ удмуртлык понна шуса, асьсэ чыжы-выжыоссы азьын гинэ, а зэмзэ но со Удмурт Элькунлэн одӥгез приоритетный ужпумез шуса. Егитъёслэсь форумзэс радъяны чакламын вань удмуртъёслэн ӧтчамзы азьын. Со ортчоз вуоно арын, тулыспал толэзе, Ижкарын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куарусёнэ шаерын ивор вӧлмытӥсь кун агентство ужаны кутскоз. Печатья но ивор вӧлмытонъя агентстволэн кивалтӥсезлэн Алексей Воронцовлэн верамезъя, ивор вӧлмытӥсь выль ёзэтын 26 журналистъёс ужалозы. Эшшо 10-эз штатэ пырытэк ивор келялозы элькунлэн пӧртэм ёросъёсысьтыз но каръёсысьтыз. Кызьы пусйиз Алексей Воронцов, таӵе ивор вӧлмытӥсь ёзэт кылдытон — со туала улонлэн куронэз. Журналистъёс азьын нимысьтыз ужпум пуктэмын луоз. Удмуртия сярысь тодыны кулэ инвесторъёс но, ужбергатӥсьёс но, туристъёс но. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Кутскем арняе тужгес но шуныт нунал луоз пятница. Гидрометеоцентрысь ӧнерчиос иворто: термометръёс 17–22 градус возьматозы. Но шуныт кема уз возиськы, арняе ини омыр 8–13 градусозь гинэ шуналоз. Зоръёс сярысь верано ке, соос котькуд нунал ортчозы, иворто куазез эскерисьёс. Но арня шорын интыен-интыен гинэ ке, шутэтскон нуналъёсы зор пилемъёс быдэс шаермес шобыртозы. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.